Himbeergeschichte. Himbeern eet ik för mien Leven geern un dorvon weet ik ok 'ne Geschichte to vertellen. Ik wöör 7 Johr oolt. Dat weet ik deshalb so genau, wiel ik 6 wöör, as Mama an'n 8. September 1945 ut de Gefangenschaft keem. Un wiel Himbeern jo in'n Juni riept, wöör dat nu en Dreevierteljohr later. Mama arbeidt do in de engelschen Offiziersmesse. Un so höör ik man, wie se to Oma seggt: „Morgen nehm ik 'ne Kannen mit na Arbeit un wenn ik Pause heff, plück ik Himbeern, de ik dichte bi entdeckt heff.“ Wilde Himbeern wören domals to Saft oder Gelee verarbeidt. Himbeersaft gööt man över Vanillepudding. An düssen nächsten Dag harr Mama nu Spätschicht. Dat heet, se kööm eerst so üm Middernacht von de Arbeit na Huus mit 'n Fohrrad. Wiel us Kökendöör quietsch un dorvon nich alle opwaken schöllen, de ünnen slöpen, bröch se de Kannen mit de Himbeern mit na baven in de Kamer, wo Mama un ik slöpen, un stell de Himbeerkannen op 'n Nachtdisch direkt neven mien Bett. Ik wöör in düsse Nacht waak, ik glööv, von den unwohrschienlichen Himbeerduft. Wie goot, dat dat nu düüster is, so kann man wenigstens de Rupen nich sehn, de jümmer op 'n Himbeern krabbelt, heff ik bi mi dacht. Ik sett mi nu in'n Düüstern oprecht hen, stell de Himbeerkannen dicht an't Bett un greep nu mit mien Hand in de Kannen un lee de Beern op de witte Bettdeken un von dor ut in den Mund. Düssen Vörgang wedderhaal ik oft, denn Himbeern könn ik veel verdregen. As ik nu den annern Morgen opwöök, töög ik mi an un stromer rüm. Dat dee ik jümmer, wenn Tante Anni dor wöör, wiel ik denn nich so veel Verpflichtungen harr. As ik so bi Klock 11 trüchkööm von mien Tour, harr Tante Anni al de Bettwäsch aftagen un in de Müren kaakt. Un wie ik so dörch de Köken slapp, höör ik Tante Annis Fraag an Oma: „Ik möch bloots mal weten, wie de roden Pleck op de Bettwäsch kömen un wat dat för Pleck wören.“ De Öveltäter wöör ik jo, aver ik heff mi mit kene Miene verraadt. Ik heff mi bloots wunnert, dat ik nich verdächtigt wöör. Denn wer schöll dorför woll anners in Fraag kamen as ik?